Батма-Базар Намсарайн Цэбээн Жамсаранодо зорюулжа бэшэһэн шүлэг. Нэрэтнай мүнхэрөө, харгытнай арюудхагдаа. Нэрэ обогтнай Цэбээн Жамсарано, ара нэрэтнай Аламжа Мэргэн, уг гарбалтнай Худанса Шарайд, бууса хуусатнай үргэн Росси. Хара багаһаа хурса һэнтэ, хани нүхэдһөө ондоохон һэнтэ, Агын приходской һургуули магтаалтай дүүргээ һэнтэ. Аласай харгыда гаража, Шэтэ, Эрхүүдэ һураад, ород хэлэ шудалжа, олоной дунда ороод, эдир залуу ябахадаа, эзэнэй хото зорёод, эрдэм шудалха гэжэ эрид шууд шиидээд, аха нүхэр Базартаяа дүрөө ниилүүлэн бүншөөд, олоһон ехэ эрдэмээ олоной түлөө эдлээд, Петербургда багшалхадаа, профессор зэргэдэ хүртөө һэнтэ, аза боохоноор аяншалхадаа, аман зохёол суглуулаа һэнтэ. Монголой үргөөдэ хүдэлхэдөө, олондо хүндэтэй бэлэйт, хубисхалайнь хэрэгтэ хабаадахадаа, хэрэгсээнгүй шүүмжэлээ һэн. Багшалжа, хүдэлжэ байтартнай, орон нютагһаа үлдөө һэн. Совет ороноо бусажа, шэнжэлэлгын ажал ябуулаад, сохом тэрэнээ сэгнүүлжэ, эрдэмэй доктор гүүлээд, хүдэлжэ, шэнжэлжэ ябахадаа, табан хэлэндэ һураад, эрдэмэй дээдэ хүреэлэндэ гэшүүн-корреспондентээр һунгагдаад, гуша гаран онуудай хатуу шэрүүн хардалгын үйлэ хэрэг бүрилдэн, эрдэмтыетнай дайдаа һэн. Агымнай соло алдартай, үбгэржэ ябаһан эрдэмтые үбшэн зоболон дайдан, сүлэлгын газарта хосороогоо һэн. Зохёоһон, суглуулһан сударынь тэбэри тэргээр хэмжэлмээр, бэшэһэн, найруулһан бодолынь бүгэдын һанал татамаар, эдэ бүхы зохёолынь хэдэн гүрэндэ хадагалаатай. Наһандаа хэһэн ажалынь мүнхэ хүшөө бололой. Хатуу шэрүүн хардалгын хашан уула бололгын үе саг үнгэрөө, үйлэ хэрэг шэнэрээ. Мартагдаһан, булагдаһан юумэ тэргээгдэжэ, нээгдэжэ эхилээ. Манайшье эрдэмтэ баабай магтуулан, сагааран элирээ. Монгол, буряад орондоо алдар нэрэтнай мүнхэрбэл даа, Хүдэнтэ тоонтото нютагтаа манаймнай эрдэмтэн гэгдэбэл даа. Эрдэмтэ баабайнгаа дурасхаалые зүрхэндөө шэнгээн ябахабди, бэшэһэн ехэ зохёолыень шудалан, уншан үзэхэбди.